Bai manekat alaki anbi Usif Yesus, hit amlil natuin hit tapen sona het nen han Uisneno nanete kanal YouTube YKB GKI. Nahunu nako tnen han Uisneno, aim alakit at onen. Am Uisneno, hai mihin, hai mtebes, hai monim le'i mina ba mani nok alekot kalo Smanak Knino antun taku kai. Amin. Nuan neno i in nakan Monit anbi Matakus Smanak Knino. Roma 8 bata 1 talante bata 11. Meski hi ka monif anbi taun pah pinan, mes anbi Smanak Knino, kalo onane Smanak Knino natua anbi hi nekam. Roma 8 bata 9. Bai manekat alaki, anbi neno knutu fai knutu, tuaf mese-mese natenab ma nafek sa le hen namolok ma sa le hen mo'e. Fekat nane anfani on nek lomit he tano kaptani, anfani han totis neu kit. Hit tanaoba fekat nane natuin hit salit-salit kun, ai hit amnono in nok mepu Smanak Knino? Kalo hit tanaoba teki hit nek lomit kun, salit nane of neki kit neu amle'ut. Natuin monit mansian nahenu nok sanat. San tuaf anhone kit, anhalin kit he tatuin in lomin. San tuaf in lomin es le maktuta lasi, mapaisa, mo'e bulalut, ma'akan ma bian anten. Nes nako nane, san tuaf naseke kit het mamus tok Uisneno, ma in imsopun es le lasi maten. Bai manekat alaki, nai Paulus naton kit he tafe'u, henati nanono hit monik neu lalan amneot. Musoitan ho eno nekam he Smanak Knino natua anbin. In of naton ko alekanan lasi le nem nako Uisneno, le neki honis ma halan. In fe kit nek lomit he atnao tatuin lalan meusine. In fe kit be'if matane he takain hit tenab ma hit nek lomit nako fulit pah pinan. Bai manekat alaki, leka Smanak Knino nanono hit nekak ma hit tenab, alekanan lasi alekot of anbol nako hit monik. Sa le hit tafek neki lalan neu kit, ma neki halan neu kit amsa, neu hit aok bian, ma neki pules neu Uisneno. Amin. At onen. Am Uisneno, naik mumesep kai, henati kuasat pah pinan naikan nis ma neki kai neu amle'ut. Amin.